Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kúdó gbada, mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Nǔ e jɛ ɖo to lɛ́ɛ ɔ́, gan tɔn xo bɔ mi ná se yě. Xóta lɛ́ɛ jí ɔ́, mǐ ka ná bɛ́ sín nú mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé yě mɛ e nyí mɛ bó ná sixú nɔ gǔdo nú sɔ́mi sɔ́mi e jǎwe ɖo nukɔn tɔn lɛ́ɛ é ɔ́, mɛtɔn mɛtɔn wɛ ɖo wezun jí, mɛ gúdo è ka sixú nɔ bó to nǔ, bɔ sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn nɛ́ e jǎwe ɔ́, nǔ bǐ kpa mɛ ɔ́ jí ɔ́, è nyi kan nú nǔwiwa ɖé ɖo síbígbe mǐ dó gǔdo wá yi ɖo Kútɔ́nú, bɔ Wadagni Talata gúdo yě tɛ ɔ́, yě ba ɖó ná sixú nɔ. Les amis de Wadagni, Les amis de RoW wɛ è ylɔ́ yě ɖɔ. Nǔwiwa énɛ́ ɔ́, mǐ yi do tɔn nu, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Keith Sonon tɔn wɛ mǐ mɔ ɖo fí dó gěsí Palais des Congrès to mǐtɔn mɛ fí, bɔ é ɖa nǔɖuɖu, bɔ mɛ bǐ yi, bɔ é nyí nǔwiwa ɖé tíin bɔ è sɔ́ ɖó te ɖo gbɛ mɛ bǐ, wɛ è ylɔ́ ɖɔ Guinness World Record. Mɛ ɖěvo tíin bó lɛ́ vɔ́ ɖo nǎ bló wɛ, chef Delphin wɛ è ylɔ́ éɖésú ɖɔ. Mǐ kan xó byɔ́ có nǔwiwa ná bɛ́ égbé gbadanu ɔ́, bɔ mǐ ná lɛ́ ɖó énɛ́ ɖésú sín gbe nú mi. Xóta lɛ́ɛ nɛ́, mi bló mi ɖótó bónú mǐ ná vlɔ́n yě sín kan nú mi. Énɛ́, é ná cɛ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi kúdó kan e ɖo xixo wɛ é. Lě un ko ɖɔ gbɔn nú mi, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé yě tɛ ɔ́, síbígbe mǐ dó gǔdo wá yi é wɛ yě nyi kan nú nǔwiwa e xó ɖɔ è ɖe din é ɖo Kútɔ́nú. Mi ná tunwun ɖɔ lě yě tɛ yě sɔ́ gbeta bó tunwun ɖɔ lě sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn énɛ́ ɔ́, ée jǎwe é ɔ́, yě ná sixú nɔ gǔdo nú Wadagni kpódó Talata kpó e è sɔ́ alɔ dó jǐ é. Lo ɔ́, linlin yě dɛ tɔn titewungbe bɔ yě dó xo yěɖée kplé ɖo síbígbe mǐ dó gǔdo wá yi é ɔ́, ɖo Kútɔ́nú ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ mɛ jí lé nɛ̌ è ka sixú wa nǔ gbɔn, bɔ sɔ́mi sɔ́mi énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, sinkɔn ɖagbe ná tɔ́n sín mɛ, toví tosí lɛ́ɛ ná zɛ hwɛ ɖésú titewungbe, bɔ gbɛtɔ́ 100 jí, é gló káká ɔ́, è nǎ mɔ gbɛtɔ́ 75 mɔ̌ bɔ yě ná zɛ hwɛ bó ná yi bló sɔ́mi sɔ́mi. Yɛ ɔ́ é ɖo dǐndín wɛ, mi ɖo kpínkpɔ́n wɛ, mi ná tunwun ɖɔ mɛɖaxó Yacoubou Onitchango é wɛ nyí gǎn e to nǔ lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ é. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé Les amis de RoW e xó ɖɔ è ɖe fínɛ́ din ɔ́, yě dɛ yě wá ɔ́, é kún nyí ɖɔ din ɔ́ lé yě ná kpɔ́n zun ta bó nyi gǎ wɛ ó mɛ. Ɖɔ to mǐtɔn to mɔ nǔ bó ɖɔ jɔhɔn e ɖo nyinyi wɛ é ɔ́, kpɔ́ndéwú ɖésú titewungbe ɖokpó wɛ é nyí ɖo gbɛ ɔ́ bǐ xwíí mɛ, mɛ bǐ xwíí tunwun. Bɔ din ɔ́, sɔ́mi sɔ́mi ka wá ɔ́, toví tosí lɛ́ɛ kún nɔ zɛ hwɛ mɔ̌, lobo nɔ yi sɔ́ wěma dó gbǎ ó. Lě do wɛ zɔ́n bɔ yě kpɔ́n dó sɔ́mi sɔ́mi wá yi wú é ɔ́, yě dɛ ɖɔ gbeɖé kpɔ́n mɛ, yě nyi gǔdo gló ɖókpɔ́ mɛ, bó cí te bó tunwun ɖɔ lé yě ná ba sinkɔn. Nǔ atɔn jí wɛ yě ná jínjɔ́n, yě ná mɔ nukúnnú jɛ nǔ e zɔ́n bɔ toví tosí lɛ́ɛ ma nɔ tɔ́n é wú, bó ná bló ɖó, lo ka ná cí te bó zun zɔnlin d'é jí. Azɔn ɖokpó énɛ́ ɔ́ nyí nǔ e myá nukún nú yě bɔ mɛ bǐ xwíí ɖó ná tɔ́n. Bɔ sɔ́mi sɔ́mi énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, ɖo 100 jí ɔ́, yě ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bó mɔ ɖɔ mɛ jí lé gbɛtɔ́ tɔ́n káká bó yi 75 mɔ̌ ɖ'é jí. Éyɛ́ ɖɔ mɔ̌, bɔ sɔ́mi sɔ́mi énɛ́ gúdo ɔ́, nǔ e nyí nǔnyanwlí yětɔn é nɛ́. Mɛɖaxó Adolphe Mpo Nda é lɔ mɔ̌ é nyí gǎn bɔdó gǎn wú gbɛ̌ta mɔ̌hunkɔtɔn tɔn, é lɔ yí xó ɖo fínɛ́. É tínmɛ ɖɔ mɛ jí lé yě wá fí din é ɔ́, tamɛ linlin ɖésú wɛ nyí mɛ. Yě ná lin tamɛ ɖésú bó ná sixú ba wlɛnwín, nɛ̌ ká gbɔn bɔ nǔ ɔ́ é ká gbɔn mɔ̌ a jí ɔ́, é nyí nǔ e myá nukún ɖésú titewungbe bɔ yě ná ba do tɔn, é ɖe ɖ'é jí. Bɔ sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn énɛ́ ɔ́, ée jǎwe ɔ́, dandan mɛ ɔ́, lé è yi kpɔ́n alǔunsun tɔn e mǐ bló wá yi din gbɔn gǔdo din azǎn 11gɔ́ gbe ɔ́, toví tosí lɛ́ɛ ɔ́, yě kún tɔ́n mɔ̌ ó, tíntɔ́n yětɔn é yi do. Dɔ̌n ɔ́, è ka ɖó ná tɔ́n, bɔ toví fɔ́ é ɖó ná ɖe bó ná yi sɔ́ wěma dó gbǎ dandan wɛ, é ɖe ɖ'é jí. Hǔn azɔ̌ énɛ́ ɔ́ nyí azɔ̌ e myá nukún ɖésú titewungbe din, bɔ yě tɛ ɔ́, yě ná myá nukún bó wa é. Mɛɖaxó e sín yɛ mɔ mi ɖe ɔ́, Souleymane Naïmi. É wɛ nyí mɛ e ɖo nyí mɛ bó nɔ cá kan nú titomɛ ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó wɛ, ɖɔ gbɛ̌ta tɛnmɛ tɛnmɛ wá bó ná sixú lin tamɛ dó nǔ e ɖɔ è ɖe ɔ́ jí ɔ́, lé yě ní tɛ́nkpɔ́n bó wa azɔ̌ ɖésú titewungbe, bónú yě ní sixú mɔ sinkɔn ná, wlɛnwín tɛ́ è ka sixú sɔ́ ɖó te lo, nɛ̌ è ka sixú sɛkpɔ́ toví tosí lɛ́ɛ gbɔn, bó yě ná tunwun ɖɔ lé sɔ́mi sɔ́mi ɖokpó wá lě ɔ́, toví ɖó ná tɔ́n bó ná yi sɔ́ wěma dó gbǎ nú mɛ e jló è é. É kún nyí ɖɔ lé yě ná kpɔ́n zun ta bó nyi gǎ kpowun wɛ zɔ́n bɔ yě wá kplé ɖo fí ó mɛ jí, ɖɔ sinkɔn lɛ́ɛ gúdo ɔ́, é gló káká yě ɖó ná mɔ ɖɔ nǔgbó sɔ́mi sɔ́mi wá é ɔ́, bɔ è yi tɔ́n bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ gúdo ɔ́, toví lɛ́ɛ tɔ́n nǔgbó káká sɔ́ yi 75 mɔ̌ jɛ jí ɖ'é jí, é ná ná xomɛhunhun bó ná xlɛ́ ɖɔ mɛ jí lé nǔ e kɔn wɛ yě wá jínjɔ́n ayǐ dó din é ɔ́, é kún nyí nǔ kpowun bɔ è sɔ́ bó ɖo jiji wɛ dó nu mɛ han ɖɔhun gbeɖé kpɔ́n ó mɛ jí, ɖɔ sinkɔn énɛ́ wɛ yě ɖó ná mɔ bó ná ná gǎnjɛwú, bó ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó ɔ́, azɔ̌ ɔ́ é nyí wiwa lě sée lě. É kún nyí ɖɔ lé din ɔ́, ée è ɖo kplé ɖo fí din bó ɖo xó ɖɔ wɛ kpowun é ɔ́, é ná nyí nǔ kpowun bɔ è nǎ ɖɔ dó nu wɛ ó. È nǎ jɛ te bó ná byɔ́ gletoxo lɛ́ɛ mɛ, bó ná byɔ́ kɔ́ lɛ́ɛ mɛ, bó ná byɔ́ fí e è sixú byɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo sláta mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ é, bó ná yi ɖɔ xó nú toví tosí lɛ́ɛ, bɔ sɔ́mi sɔ́mi ɖokpó wá, yě bǐ xwíí ɔ́, yě ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bó ná tɔ́n bó ná yi sɔ́ wěma yětɔn lɛ́ɛ dó gbǎ, lě e toví ɖokpó ɖo tomɛ ɔ́, é nɔ bló gbɔn hwɛhwɛ nú sɔ́mi sɔ́mi wá ɖo tomɛ ɔ́. Hǔn Matin Libre mǐ yi do tɔn nu bó tlɔ́n é tɔ́n ɖɔ mɛ jí lé mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Mǐ ná gosín énɛ́ ɔ́ jí bó ná ɖɔ xó nú vo nú mi ɖo fí. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó wɛ, to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, acɛkpikpa ɔ́ é sɔ́ gbeta bɔ kajǔkwín nɛ́ ɔ́, è nǎ jɛ sisa jí. Kajǔkwín nɛ́ ɔ́ è nǎ jɛ sisa jí ɔ́, wɛn nyí bɔ è sɔ́ jɛ tó jí, xɔ́ntɔn tóɖó mǐtɔn, bɔ wɛn e è sɔ́ ɖo tó jí énɛ́ ɔ́, é ná gbe yě mɛ e nyí kajǔdótɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ kpódó satɔ́ lɛ́ɛ kpó, mɛ e ko vɛ́ ɖo akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé lɛ́ɛ bǐ, bɔ è nǎ nyi kan nú mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ zofínkplɔ́sun e mɛ mǐ ɖe din sín azǎn tɔn 6gɔ́ gbe ɖokpó wɛ è ko ɖe wɛn nɛ́ ɔ́ tɔ́n, bɔ sisa nɛ́ ná ɖ'é wú lɔ káká sɔ́ yi jɛ zǒsun ɔ́ mɛ dɔ̌n. Matin Libre ɔ́, mǐdɛɛ ɔ́, mǐ sɛkpɔ́ Bertin Koovi, bɔ mǐ kan xó byɔ́ ɛ, ɖó é nyí ɖokpó ɖo yě lɔ mɔ̌ mɛ ɔ́. Xó e é ɖɔ é ɔ́, mi ɖótó. Titomɛ axɔ́sú zé ɖ'ayǐ ɔ́, nǔ e byɔ́ mǐ mɛ nɔ jɛ hun dó kajǔ sín ajɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e byɔ́ mǐ ɖe ɔ́, é wɛ titomɛ ɔ́ zé dó te. Ɖó mɛ e jló ná xɔ kpó mɛ e jló ná sa ɔ́, yě wɛ ná ɖɔ xó dó nyaɖé nyaɖé gbé mɛ, bɔ nabí è nǎ xɔ yi, nabí è nǎ sa yi ɔ́, yě ná ɖɔ. É wɛ axɔ́sú ka ɖɔ din. Ɖokpó e ɖo nyɛ sí bɔ nǎ ɖɔ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ e ɖo kajǔ sín ajɔ̌ dali lɛ́ɛ ɔ́, mɛɖé ma jló ɖɔ émí ní sa dó togúdo ó. Amɔ̌ a ɖǒ kajǔ bó ná ɖe sín fí ɖé bó ná zé yi fí ɖěvo hǔn, a nǎ yi mɔ police abǐ a mɔ douane, bó ɖɔ émí já zé kajǔ émítɔn sín fí lě wá yi fí lě. Ɖó è nɔ wá zé mɔ̌ bɔ è nɔ ɖó mɔ̌to ɔ́ te, bɔ a nǎ ɖɔ éǒ, ɖɔ magasin lě wɛ émí xwe. É a ma ka ɖɔ nú yě ɖ'ayǐ cóbó yi zé ǎ, étɛ́ nyí nǔgbó ɖɔ a ɖe ɔ́, mɛ̌ ná tunwun xá we? È ka wlí ɖo así towe ɔ́, mi tunwun ɖě è nɔ bló gbɔn, yě nɔ sa wɛ, bɔ akwɛ́ nɔ yi axɔ́sú sín gbǎ mɛ. Mi ma lɔn adǎn ní wá gbo mi sɔ ó. Ɖokpó nǎ lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi wɛ nyí ɖɔ mɛ e jló ná zé yi togúdo lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ zé akwɛ́ d'é jí bónú mi ní dó wá sa nú yědɛɛ. Mi nɔ énɛ́ ɔ́ gbé mɛ ɔ́, mi ná wá ɖu winnyá sɔ. Nǔ e un ka jló ɖɔ mi ní flín ɔ́ wɛ nyí ɖɔ dǒ ná e ɖo kajǔ sín ali dali ɔ́, é sukpɔ́. Kajǔ mǐtɔn dɔkun mǐtɔn wɛ mǐ ná lé be ná, bó ná tɔ́jú. Adǎn e gbo yě xwe ɖě ɔ́ mɛ wá yi bɔ mǐ nɔ gǔdo ná, bɔ ɖě mǐ si hwlɛ́n gán ɔ́ mǐ hwlɛ́n, ɖě mǐ ma kpé wú ǎ, é lá mɔ bɔ yě ɖo avǐ ya wɛ ɔ́, yě ɖo maɖomaɖo xɔ́sún wɛ din. Donc é sɔ́ nyí nǔ din bɔ è nǎ ɖɔ nú mɛɖé ǎ. Ɖě kpo wɛ nyí ɖɔ mǐ ná flín nǔ nú yě wɛ, bó ɖɔ nǔ e byɔ́ mǐ ɖe ɔ́ wɛ nyí ɖɔ è ní ma ɖɔ lě wɛ è nǎ sa yi, lě wɛ è nǎ sa yi ɔ́, é gbɛ́ wɛ mǐ ɖe ɖ'ayǐ. Mɛ e ɖó nǔ tɔn wɛ ná ɖɔ nabí é ná sa yi ɔ́, bɔ mɛ e jló ná xɔ ɔ́, nú é si xɔ yi mɔ̌ hǔn, é ná ɖɔ. É má si xɔ ǎ, è nǎ mɔ ɖě è nǎ ɖɔ gbɔn bɔ mɛɖé ná xɔ ɖo mɛɖě ɔ́ sí ɔ́. Nǔ e è nǎ byɔ́ wɛ nyí ɖɔ usine lɛ́ɛ lɔmɔ̌ è ní ná akwɛ́ ɖagbe bónú ní ma nyí ɖɔ è nǎ táfú kajǔsatɔ́ ó. È ka ɖo kajǔsatɔ́ ná táfú wɛ ɔ́, nú mi ɖó gbe kpɔ́, mi mɛ e ɖó kajǔ lɛ́ɛ mi ɖó gbe kpɔ́, bó ɖó suúlu ɔ́, bó nɔ kpɔ́ bó wa kpɔ́ nú ɔ́, ɖě mi jló è ní xɔ gbɔn wɛ è nǎ xɔ gbɔn. Amɔ̌, mi má miɖée bɔ mɛ ɖokpó mɛ ɖokpó cí te ná yi sa étɔn, mɛ ɖokpó mɛ ɖokpó cí te ná sa étɔn, è nǎ ɖu ɖo mi jí. Kánflan, un ɖɔ mi ní gbɛ́ sisa wɛ ǎ mɛ. Amɔ̌, nú mi ba ɖɔ akwɛ́ ɔ́ ní nyɔ́ ɔ́, mi mɛ e ɖó kajǔ lɛ́ɛ mi ɖó gbe kpɔ́. Énɛ́ gbe wɛ è nɔ ɖó kpɔ́ ɖo to mɛ bó nɔ wa nǔ. Nǔgbó ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ mɛ jlé nɔ Keith Sonon ɔ́, mi ko mɔ éyɛ́ bɔ fí dó gěsí é nyí Palais des Congrès ɔ́, é sín agun bó ɖa nǔ azǎn gěgé, toví tosí lɛ́ɛ ɔ́, yě tɔ́n, bɔ yě nyí ɖuɖutɔ́, bɔ é nyí agbanyihwlɛ́n ɖé, bɔ yě sɔ́ nyi te ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bǐ xwíí, bɔ agbanyihwlɛ́n mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé é bló bɔ è ylɔ́ ɖɔ Guinness World Record. Éyɛ́ tɔn wá yi é ɔ́, mɛ ɖěvo xó wɛ mǐ ná lɛ́ ɖɔ nú mi din mɛ bɔ éyɛ́ din ɔ́, gbadanu din ɔ́, hwenu e gan 7 ná jlɔ́ ɖo fí é nyí Wologuèdè Canal Olympia fínɛ́ ɔ́, é wɛ é lɔmɔ̌ é ná nyi kɛn nú étɔn ɖe. È ylɔ́ ɛ ɖɔ Delphin Agbetɔgán. Éyɛ́ din ɔ́, é ko ɖo nǔ to ɔ́ mɛ, nǔ tito tɛnmɛ tɛnmɛ sixú bló bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí jɛ hǔngbe jɛ gangbe ɔ́, é ko ɖo bǐ bló wɛ ɖo fínɛ́. Matin Libre ɔ́, mǐdɛɛ ɔ́, mǐ jɛ te bó kan xó byɔ́ mɛ e nɔ cá kan nú wɛnxó ɖo tito mɛ énɛ́ ɔ́ sín akpáxwé tínmɛ nɔ mɛ jlé. Ɖó Chef Delphin ɔ́ nǔɖatɔ́ wɛ é nyí, lě e nyǐkɔ ɔ́ mi ko ɖo sise gbɔn bó ɖo yɛ lɛ́ɛ kpɔ́n gbɔn é, lě nǔ e hɛn ná to din bó nyi kan nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn é ɔ́ ko ɖo ɖě sɔ́ ɖo ɖě sín tɛnmɛ wɛ xóxó mɛ jí. Mɛ e ɖo kan cá nú wɛn xó wɛ, bɔ mǐ kan xó byɔ́ ɛ ɔ́, bɔ mi ɖo yɛ tɔn mɔ wɛ fínɛ́ din é ɔ́, é tínmɛ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ lě tito mɛ lɛ́ɛ ko bló káká fí ɖe din nǔ xóyɔ́xóyɔ́ ɖé jɛ́n kpo mɛ, nǔ e hɛn ná sɛ́ ɖó ɖě sín tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí wɛ. É ɖésú ɔ́, lé é kún sɔ́ ɖó tɔ́, é kún sɔ́ ɖó nɔ ó, mɔ̌ jɛ́n tɔ́cyɔ́vǐ nɔcyɔ́vǐ e ɖo to mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, é sín yɛ kanmɛ ná gbɔn. É ka nyɔ́ nǔ ɖa, bɔ nǔ e ka yí wǎn ná bó nɔ bló é nɛ́, é mɔ ɖɔ lé émí sɔ́ énɛ́ ɔ́, émí ná sɔ́ lobo sɔ́ d'alɔ to émítɔn ná. Mɛɖaxó Gilles Christ Okpa é nɔ cá kan nú mɛ xó bó ká ɖo tito mɔ̌hunkɔtɔn mɛ xá Delphin nɛ́ ɔ́, é ɖo kan nu mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ, nǔ kpɛví ɖé céncén jɛ́n kpo kpowun kpowun ɔ́, asyá e nyí to ɔ́ tɔn ɔ́, é ná yi jǐ. Ɖɔ toví tosí lɛ́ɛ lɔ́, yě ní nya hwan hoo bó wá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín do mɛ, ɖ'é jí ɖɔ Canal Olympia wɛ è nǎ bló ɖe. Bɛ́ sín éhɔ́nmɛ din hǔn é bló zofínkplɔ́sun ɔ́ sín azǎn tɔn 16gɔ́ gbe din káká sɔ́ yi jɛ xwejísun ɔ́ sín azǎn 12gɔ́ gbe, azǎn ɖokpó ɖokpó 25 é wɛ è nǎ sɔ́ ɖó te bó ná ɖa nǔ bó má nú toví tosí lɛ́ɛ, mɛ ná wá do tɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖ'é jí. Mɔ̌ jɛ́n è nǎ má gbɔn Benɛ́ɛ yíkúngban bǐ xwíí jí gbɔn Xɔgbónú káká yi totaligbé tofɔligbé ɖ'é jí, ɖɔ é ɖo mɔ̌ có ɔ́ lé nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lé mɛ ɖokpó ní ma gɔn do tɔn, vɔ̌nu wɛ nyí. Fí e è nǎ ka ná má gbɔn lɛ́ɛ ɖésú nú mɛ e ma sɔ́ ɖó tɔ́ a nɔ, a vǐ tɔ́cyɔ́ nɔcyɔ́vǐ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, lé vɔ̌nu wɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é ná nyí. Hǔn, è nyi kan ná din, azǎn ɖokpó ɖokpó 25 wɛ é ná bló. Ɖɔ kéze gbe ɖokpó ɔ́, lé nǔɖuɖu gannú nabí e ka ná ɖa ɖo fínɛ́ é ɔ́, é ɖɔ è nǎ má dó gannú mɛ sonu sonu nú gbɛtɔ́ ɖokpó ɖokpó ɔ́, é ná nyí 500, bɔ è nǎ má ɖo kéze gbe ɖokpó xɔ azǎn 25 lɛ́ɛ ɖ'é jí. Hǔn, tito mɛ e hɛn ná bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ná jɛ do ɖó ganjí ɔ́ lé, è ko ɖo tito mɛ nɛ́ ɔ́ bǐ xwíí bló bɔ énɛ́ ɔ́ ɖésú ɔ́, wǐwá yi e ɖe nɛ́. Mǐ ná yi ɖěvo jí nú mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé agun xó wɛ mǐ ná ɖɔ nú mi din, agun wíwé, mǐ ná ɖɔ gbigbɔ wé lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ ɔ́ vodúngbe sɔ e mǐ dó gǔdo wá yi é ɔ́, yědɛɛ ɔ́, yě ɖu xwe ɖaxó ɖé, jijɛ wɛ nyí bɔ yě ɖu ɖo Akpakpa Gankpodo tɔn. Agun e xó ɖɔ ɖe ɔ́, Jezu ɖe gbe é wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ, lě mi ko ɖo yɛ lɛ́ɛ kpɔ́n gbɔn é ɔ́, xwe ɖaxó e bó nyí jijɛxwe, bɔ è ɖu ɖo xwe ɔ́ xwe, bɔ xwe élɔ́ mɛ tɔn e tɛ́ ɖu lɔ é ɔ́, é nyí 29gɔ́. Matin Libre mǐ yi do tɔn nu. Yɛ lɛ́ɛ lě mi mɔ gbɔn é, mi ná mɔ ɖɔ lé amǐsa gɛ́n wɛ nyí bɔ è bló ɖo fínɛ́, bɔ mɛ wá, mɛ ɖě jǒnɔ lɛ́ɛ bǐ xwíí sa afɔ d'é wú, mɛ e gosín togúdo é, mɛ e gosín fí ɖé fí ɔ́ bǐ xwíí wá. Mɛ e ɖo xó ɖɔ yɛ tɔn mi ná mɔ ɖɔ jlé wɛ nyí nukɔntɔ́ agun nɛ́ tɔn Marcellin Zannou, é wɛ è ylɔ́ ɖɔ Vénérable Suprême Évangéliste wɛ. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé ɖɔ agun e nyí gbigbɔ wé tɔn é ɔ́ lé agun ɖagbe, bó ka jínjɔ́n nǔ ɖaxó ɖaxó jí, bɔ nǔ e jí wɛ jínjɔ́n ɖo fínɛ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ nyí yɛhwesin lílɛ. È nǎ xa Mawu xó ɔ́, bó ka ná wlí bó nú ɖɛ, bó nɔ xo ɖésú titewungbe nǔ e jí è tɛ zɔ́n xwe ɔ́, bó zɔ́ jínjɔ́n énɛ́ ɖ'é jí. Ɖɔ lě e wěma Maki tɔn ko ɖɔ gbɔn é, ta tɔn 16 ká sɔ́ jɛ 16gɔ́ mɛ ɔ́ lé, è ní ɖi nǔ Mawu bó lɛ yɛhwesin, énɛ́ ɔ́, è nǎ mɔ hwlɛngán ɖ'é jí. Hwlɛngán nɛ́ ɔ́, é dɔn mɛ káká lobɔ è nɔ mɔ ɖuɖéjí ɖo gbɛ mɛ tɔn mɛ bǐ tégbé tégbé. Din égbé din ɔ́ lé mɛ ɖé kún sɔ́ bló wlí bó nú ɖɛ bó nɔ xo amǐsa zǎnzǎn tɔn énɛ́ ɔ́, é ko ɖó ayǐ sín do ɖo agun wíwé mɛ ɔ́, lé mɛ ɖé kún tɛ sɔ́ nɔ kpé wo lɔ lobo nɔ nyí wǐwatɔ́, lé cí awǒvi énɛ́ ɔ́ sín mɛsín xawun ɖɔhun wɛ é ɖo cící wɛ. Ɖɔ nɛ́ ɔ́, nyɔ̌ná ka ɖ'é mɛ titewungbe bɔ yě mɛ e jɛ nukɔn ɖo tají ɔ́, mɛ e ɖó agun ɔ́ ayǐ é ɔ́, Oshoffa, é mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn yi bó tunɔ mɛ jlé. Ɖɛ ɖagbe ɔ́ nyí bɔ nú è wá amǐsa zǎnzǎn tɔn sín do mɛ ɔ́, è nɔ mɔ lobo nɔ xo ɖésú titewungbe bɔ é nɔ jɛ jlɔ́. Hɔ̌n mi ná tunwun ɖɔ Hermance Zannou, Hermance Zannou yɛ e kpɔ́n mi ɖe ɔ́, Vénérable Suprême é wɛ nyí mǎmá agun ɔ́ tɔn, bó ka nyí jɛɖuɖɔ xwe ɔ́ tɔn, é tínmɛ ɖɔ mɛ jlé Mawu xó ɔ́ tɛ ɖɔ xó bǐ lɔ, ɖó nú ali we sin bó tunwun nǔ égbé atɔn titewungbe, bó ka wlí bo nú ɖɛ bó xo ɔ́, lě a nǎ mɔ hwlɛngán lě e xó ɔ́ ko ɖɔ gbɔn é ɖ'é jí. Hɔ̌n mɛ bǐ sixú wa nǔ xwedó ɔ́, é ná nyɔ́. Mɛ e sín yɛ mɔ mi ɖe din ɔ́, Jean Euloge Adétona, éyɛ́ ɔ́ ɖésú ɔ́ ɖokpó wɛ nyí ɖo yě mɛ e nɔ amǐsa mɔ̌hunkɔtɔn sín do nu bó kpa susu nú Aklúnɔ lɛ́ɛ é mɛ. É tínmɛ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, mí ma sín nǔvúvú ɖó ǎ, lé mí ɖótó xó ganjí, bó yí wǎn ná, bɔ mɛ e ɖɔ Mawu xó ɔ́ ɖésú ɔ́, nǔ e nyí nǔ dodó agun wíwé tɔn lɛ́ɛ ɔ́ lɛ́ vɔ́ flín xá bǐ xwíí yě mɛ e wá do tɔn lɛ́ɛ, bɔ é xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé Oshoffa jɛ́n è nǎ byɔ́, bɔ é ná dó alɔ yě bɔ è ná nyi sɛ́n énɛ́ lɛ́ɛ ɖ'é jí ɖě bɔ dó ɖě wú tɔn. Patrice Latimi, éyɛ́ din ɔ́, é wɛ nyí gǎnbɔ́dógǎnwú nukɔntɔn gbɛ̌ta ɖaxó gbɛ ɔ́ tɔn e nyí gbigbɔ wé tɔn é ɔ́, é lɔmɔ̌ wá xwe mɔ̌hunkɔtɔn sín do mɛ. É tínmɛ ɖɔ lé émí ɖo byɔ̌byɔ́ agunví bǐ kpowun ɖɔ mɛ jlé, yě ní wlí bo nú ɖɛ bó xo, bó jó nǔhún ɖɔ dó, bó jó mɛxó ɖiɖɔ dó, bó jó ajo dó, bó jó mɛ blɛ́blɛ́ dó ɖo gbigbɔ wé sín agun mɛ ɖ'é jí, bó xwedó sɛ́n e jínjɔ́n agun ɔ́ sín akpáxwé bó nɔ nyi, bó ka xwedó Mawu xó ɔ́ ɖésú titewungbe bó nɔ ɖe afɔ, bó nɔ yi tunwun ɖɔ mɛ jlé Mawu ví lɛ́ɛ ɖíe nǔgbó, bó jó nǔwlúwlú énɛ́ lɛ́ɛ dó, è xwedó nǔ e Mawu ɖɔ é, bɔ émí ɖo byɔ̌byɔ́ ɖɔ mɛ jlé bǐ xwíí ní wa nǔ bó nyí mɛ mímɛ́ lǐlé e Klísu e ylɔ́ yě ɖésú ko nyí mɛ mímɛ́ gbɔn é ɖ'é jí. Yě mɛ e wá fínɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, mǎmá e kpɔ́n mi ɖe ɔ́ xomɛ hun i ɖésú, éyɛ́ tínmɛ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, lé amǐsa élɔ́ dó nu émí wá din, kú ɖésú é nyí bɔ émí dó nú Aklúnɔ, ɖɔ lé xwe xwe tɛgbɛ nɔ bló nǔ lěkɔtɔn bɔ é nɔ jɛ jlɔ́. Mɔ̌ jɛ́n mɛɖé mɛɖé tíin, bɔ è da sín fíɖéfíɖé, bɔ yě yi nabí ɖé bó wá amǐsa mɔ̌hunkɔtɔn sín do nu ɖi mǎmá énɛ́ ɔ́ sín yɛ e mɔ mi ɖe din ɔ́ ɖɔhun, yě bǐ wɛ kpa susu nú Aklúnɔ. É ɖɔ lé jǐ ɔ́, é jɛ ɖésú titewungbe, bɔ mɛ e nyí jǒnɔ bó gosín zɔ lɛ́ɛ bó wá é ɔ́, é kún hwe ɖěbǔ ó. Mɔ̌ jɛ́n jɛɖutɔ́ mǎmá Hermance Zannou ɔ́ ɖésú ɔ́ yá xú dě dó xó ɔ́ lɔ, bó tínmɛ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ ɖɔ tito mɛ e nɔ to xwe ɔ́ xwewú xwewú ɔ́, é nɔ ko mɔ nɔ to nǔ tɔn bɔ xwe ɔ́ nɔ víví, bó nɔ́ jɛ jí ganjí. Mɔ̌ jɛ́n mɛ e nyí mɛ bó ji han ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ lé, nǔxogbɛ́ta lɛ́ɛ nɔ xo nǔ ganjí bɔ awǎjijɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ è nɔ mɔ ɖo xwe ɔ́ hwenu. Mɛ ná xó Jean Euloge Adétona, é lɔmɔ̌, é víví n'i ɖésú titewungbe ɖɔ lé Mawu ɖo azɔ̌ tɔn wa wɛ ɖo agun tɔn mɛ mɛ jí, Mawu kpó ɖo azɔ̌ tɔn bó ɖo te ganjí ɖo agun ɔ́ mɛ. Ɖɔ mɛ ma tunwun ǎ é ɔ́, nyavɛ́ sín ɖɔ mɛ jlé lé nǔtófó kpowun wɛ sín ɖɔ xwe lěhunkɔtɔn é nyɔ́ ɖésú titewungbe ná nɔ wá do tɔn nu, bɔ nǔ e Mawuxó ka ɖɔ kpódó nǔ e Mawuxó ma ɖɔ kpó ɔ́, è ɖó ná nɔ zɔn d'é jí bó ná nɔ ɖu xwewú xwewú tɛgbɛ ɖ'é jí lé nǔ ɖaxó é nyí bɔ mɛ e ma tunwun ǎ é ɔ́, é kún sixú tunwun ó ɖ'é jí. Mɛɖaxó Euloge e nyí nukɔntɔ́ ɖokpó ɖo agun mɔ̌hunkɔtɔn bó ka xwe ɔ́ do nu é ɔ́, é ɖɔ xó mɔ̌hunkɔtɔn káká sɔ́ yi ɖó lě e jǐ ɔ́ jɛ gbɔn é, lě e Aklúnɔ ɖo fínɛ́ gbɔn é ɔ́, é ɖɔ. É e mɔ mi ɖe din é ɔ́, éyɛ́ ɔ́ káká yovotomɛ wɛ é gosín, Prince Ignace Gantin, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé agun ɔ́ lé wɛn dó mɔ jí wɛ émí nɔ mɔ gbɔn, bɔ é nɔ nyɔ́ kpɔ́n ganjí. Din ɔ́ lé afɔ émítɔn xúxú wá Jezu ɖe gbé ɔ́, din émí mɔ ɖɔ agun ɔ́ ɖíe nǔgbó, bɔ jǐ jɛ bɔ jǐnukún tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɖe, nǔxónú lɛ́ɛ, nǔ e hɛn wá xwe ɔ́ tɛnmɛ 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 lɛ́ɛ é ɔ́, bǐ wɛ nyí nǔ bɔ è to cɛ́ɖɛ́ɖɛ́ bɔ nǔ ɖo ganjí, bɔ é víví nú émí ɖésú titewungbe. Paul Prince Hounzandji ɔ́, éyɛ́ ɔ́, mɛxó ɖokpó é lɔ nyí ɖo agun ɔ́ jí bó nɔ ɖɔ Mawu xó, é tínmɛ nǔgbó ɖɔ mɛ jlé lé è kpɔ́n gbigbɔ wé sín agun e hɔn mɛ din ɔ́, lé mɛ ɖěvo mɛ ɖěvo lɛ́ɛ wá ɖo tɛn ɖé tɛn ɖé mɛ jɛ wɛ, bɔ kan gbɛ dó kan nu ɖɔhun wɛ é wá ɖo cící wɛ ɖ'é jí. Ɖɔ lé nú è yi kpɔ́n nǔ dó Oshoffa lɛ́ɛ wú kpódó mɛ e nyí mɛxó bó jɛ nukɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí kpó ɔ́ lé, yě wa agunzɔ́ ɖésú titewungbe. Égbé din ɔ́, lé yě mɛ e ɖo fínɛ́ din lɛ́ɛ é ɔ́, yě wɛ ɖo agunzɔ́ gbɛ kan d'é nu wɛ, ɖɔ è yi kpɔ́n nǔ dó Séverin Hounzandji énɛ́ lɛ́ɛ wú din ɔ́, mɛ e kpó é kpó wa azɔ̌ hweɖénu lɛ́ɛ ɖě kún ká sɔ́ kpó ɖo gbɛ, kpó mɛɖé mɛɖé kpó. É xa mɛ nyí, mɔ̌ jɛ́n égbé din ɔ́, yě dɛ̌ ná wá yi, bɔ mɛ ɖěvo lɛ́ɛ ná lɛ́ vɔ́ wá jɛ fínɛ́ bá lɛ́ gbɛ kan dó azɔ̌ ɖokpó ɔ́ wú. Hǔn xomɛhunhun é nyí ɖésú titewungbe bɔ agun ɔ́ é ná ɖo nukɔn yi ɖó wɛ, bɔ è xwedó Mawu xó bó xwedó Mawu sín sɛ́n lɛ́ɛ jɛ́n wɛ ɔ́, è nɔ mɔ ɖuɖéjí bɔ nǔ e ba è ɖe ɔ́, è nɔ nyí mimɔtɔ́, lé hézéhézé kún nyí klɔ́ ó ɖ'é jí. Hǔn xwe ɔ́ lé é víví nú émí ɖésú titewungbe. Yě mɛ e yí xó ɖo fínɛ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, mɔ̌ jɛ́n yě ɖɔ xó bó kpa gbe nú Aklúnɔ, bó ka kpa gbe nú mɛ e gosín zɔ bó gosín fíɖéfíɖé, lobo wá do tɔn mɛ lɛ́ɛ é, bó ka zɔ́n d'é wú lobo byɔ́ ɖɔ mɛ jlé nǔ e è ka se ɖó tó mɛtɔn mɛ, nú è sixú zán ɖ'é jí hwebǐ hwenu ɔ́, é ná nɔ nyí nyɔ̌ná nú mɛ, bónú è jó nǔ fún ɖɔ dó, bó wlí bo nú Aklúnɔ, bó tunwun nyǐ tɔn ɖɔ mɛ jlé lě e mɛxó lɛ́ɛ ko jɛ nukɔn bó bló bó ɖu le ɖ'é mɛ gbɔn é ɔ́, mɔ̌ jɛ́n émí lɔmɔ̌ ɔ́, émí bló ɔ́, émí ná mɔ le tɔn bó ɖu ɖo gbigbɔ wé sín agun ɔ́ mɛ ɔ́ nɛ́, bó ná nyí kpɔ́ndéwú ɖokpó ɖo yiyi kpódó wǐwá kpó mɛ. Hǔn yě ɖu we bó kpa Mawu bó ji han, bó xo ɖɛ, bó ka dó kú nú Aklúnɔ, ɖó nǔ e jí xwe ɔ́ jínjɔ́n tawun é ɖɔ mɛ jlé, é nyí ɖɔ a ɖǒ nǔɖé kpɔ́n dó nǔ e Mawu wa nú we wú, bó sɔ́ wá akpó tɔn mɛ. A sɔ́ wá jɛ́n wɛ nyí ɔ́, bó dó kú n'i ɔ́, ɖó vǐ e tunwun sɔ́ kpɛ́ ɔ́, é wɛ nɔ lɛ́ vɔ́ mɔ ɖěvo yí. Hǔn xwe e jǎwe ɔ́ mɛ ɔ́, é ná nyí xwe gbangɔn ɔ́, bɔ Jezu ɖe gbé ɔ́, é ná nyí ɖuɖutɔ́ xɔ́ntɔn xɔ́ntɔn, é ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Nǔwiwa mǐtɔn fɔngbe tɔn gbadanu din tɔn ɔ́, mǐ ná sɔ́ dó fínɛ́. Mi kú dó te, bó kú dó tó ɖó, mi kpódó yɛ̌yi kpó.